Kumrígsudung takam ngok YouTuber ajoném, aro kumrígsudung takam Mising réngamém. Hello Mising réngam, kumrígsudung takamém ngok Kangkan Kok Siko YouTube channel sopé. Nolu appíngé kaladung Kangkan Kok Siko sok video ngém. Oroké guys, silo siyum, siyumko imasém noluké légang, noluké majolopé ketangko doyingko alosonapopé. Aro doying kídí dokkon ajjoko nolu talíkpotoka. Doying dé sé, méngdír panam doying sinma, mo panam doying sinma. Supak no ngolu Mising réngam sok légapé ajjoko juice kané doyingé. Juice kané doying dokkoném nolu kap gumala supak tatto guys. Bindas jan kai bé to nolukélo bí videoko bombitung, ako ngoluké Mising homaj araso tintangko niyom otrabo lage, niyom dokkoném nolu kap gumala, buariyé yamné gígela oinolo duglang kumayé, aro ngoluké omé bírmangé jiyoriyé, sisangla duné mímbír opíyé, mitur milimapé amiké jatilo gílamayé, aro jodi gípémílo ngoluké ain mote jogoria hobo, mitur milimílo gílayé, kintu mitur milimamílo gílamayé. Aro 3 nombor point hoise, ajjo lokkébo 18 bosorko imadapé bhang biri cigarette tínam kídídé bondo hobo lage émna, ngolu bindas kai bé tunol videoko bonai bitungai. Kintu odok bikoyé siyumké video sém start yé bonna. Oroké, channel sém anupé gídomílo subscribe líglang, ruig duné bell icon níríglang, sém video pala duladapé. Oroké guys, ngo bajeko, ngoké bikoi dépé, ngoké point gíyé bonna supak bajeko lo dumapé. Oi, agom dé aro guys, supakké tattoka, okai amukangké nédé amukangké dukkang, amukangké nédé tamukangké dukkang. Agom dé lupé ajjo régam pikela ngolu Mising réngam sok légapé tekko dé ijjot kané agomé. Karon bíkké aomangko mépagela dugdak. Bíkké aomako bobisotko dudak, hopunko dudak, édé hopun né meda ko odé purailang kuma. Aro agom ako, édé jitu niki ngoluké mímbír sisang omé bírmang kídídém ludubonna. Bulu amiké jatilo, amiké jatiyém aipé médak amuk tamuk émna misa susai atbom nang kula bulum lastot goi, ikir simpangém hasti bigela bulum malédako lastot goi édé nané babu émna kablang kula édé ako ngoluk bukute pore. Édé bulu jetia otrabo lage ngoluk jibon, ngoluk jitu niki Mising homaj sokké, aro 18 bosor kímadapé bhang biri tínggela amuk tamuk aké liver dém kosto sola aké damage dém ajjo lokkébo borbad sunam dé bhal kotha nohoy. Gotike eibilak niyom ngoluk ata ngolu édémpiné aimané sobab sorittro kídídém lapaknam légapé ngolu YouTuberé bonna, YouTuber sé meetingko moyé. Édé meeting dé hoise ki, 1 tarik so. Ngolu appíngé kapé 1 tarik, 1 February longé édé bonna takamé gílangka. Oroké sémpiné doying dé, jodi sekoi aropakpé, édé bulu ekdom ngoluké jitu niki édé tinta point ekdom ngoluké Mising homaj ara sokké hanikarok bostungé, mane hanikarok mane sobab sorittrongé. Édé bulu mane Mising homaj sém borbadné sobab sorittrongé. Gotike eibilak amar homajor pora otorabo lage. Aro bulu édé ager kídídém muem sumadopé. Jodi ngoluké agom nok tanmapé jodi sekoi gípémílo, bulum ain mote punishment kora hobo émna takam kumníkdung. Aro édé agom dém ngolu rusékdopé ngoluké jarsangao kai bulu, jimantu ngoluké botta bottané YouTuberé, jimantu ngoluké botta bottané taniyé gíyé. Édé longédé nolu takamé édikong ngoké videom kadangné appíng nolu gípé lagidak. All YouTuber takam ngoké YouTuber ajoné sin takamé gílangka. Aro sé video sém jiman pare share langka. Karon mumpé sekai simsuro aropé ngoluk Mising réngam kídí sé sekoi ainé agerko gerdungmílo gíma. Sekoi kintu poisangko adangko biyémílo gídak. Supak dagom no ngo poisangko biyé tolopé gílangka émílo nolu dagom supak seko sin badamayé, seko sin appíng gíyé. Kintu édé agom dém lukolo nolukolopé poisangko lagima, amukko lagima, basukko lagima, kintu just kisu kisu ngolu agomém tolo alosonayé, takamé kinmané asagé, kinné asagé gílangka. Aro ngolum yam ki ngolu no okkon, ngolum yam sin kinyané bétté béttéyané tani dong, nolu bétté béttéyané sir nolu sin gímílo, ngolu aipé mopoyé. Oroké bikekkoi édé meeting dé ngolu mo émna ngolu alosonatuné, Gogamukh Higher Secondary khelpothar tok moyé. Oroké so ngoké video sém Gogamukh Anchalik Committee lokké jodi kaladungmílo, sir nolu ajjoko ngolum support langka. Oroké édé agom dém nolu takamé gíla ajjoko nolu tadbiyépé émna ngo takam kumníkdung. Karon aropé aipé ngoluké Mising réngam sé sémpé yoga émna gídubo. Karon amukang kombe dukkang, tamukang kombe dukkang ka omo dungna lumabo, édé sin oksak olukkan. Kele Miyakol dukkang, Bengalikol dukkang, amukkol dukkang, tamukkol dukkang, eibilak amar majot thakibo nalage. Aro amukangké néngé dukkang, tamukangké néngé dukkang, lané tani dé sin yamné latubo, dungné tani dokké sin ammang dung. Eibilak mane ngoluk homaj sokké lapak lage. Eibilak kotha ngoluk kisu kisu kotha tolo ngolu alosonayé, so takamé gílangka émna takam kumníkdung. Aroké sé bikoy sém lalenbopéné bikoy bostu jitu niki sé bikoy sém lalenboné tani dokké numberém bí ngo sé screenshot lébitung, katoka. Sé screenshot bím phone mola talai doying dokkon okkon kapé. Aroké bíkké lunam kokki, bíkké agom kokki sé video sém ngo bonaitung. Aroké bík aminé Onjal Noro, bíkké dolungé Majuli, aroké so nolu bím contact yar doying kídí dokkon nolu arampé talayépé émdango, takam nolum kumníkdung. Aroké sé video sém jiman pare share toka, ngoluké Mising homaj araso sé ager kídí sé édílopé duyéji, odolopé ngoluké Mising homaj sé gísalamayé, aro gílen suko kamayé, aro sé jetia ngoluké jitu niki buari yamné dugnam sí, ngoluké Mising omé jiyori jodi amiké jatilo gímamílo, aro jodi niki ngoluké ajjo ajjoné ko kídí sí bhang biri dém mépaggela naréngké schoolko porila duyémílo kapila ngolu pis poriyén? Édé ager kídídém ngolu alosonadopé. Aru keitaman kotha koisile bulu, ngoluké Mising homaj sím eta hospitalko lagiyé, Mising hospitalko. Eta hospital dém baru, odo sin bulu kisuman kisuman doying alosonayé, doying kídí dokkon mane édém ajjoko nolu tandam légapé, 1 tarik longédo Gogamukh topé nolu appíng gíkumsula dulangka émdango takam nolupé kumbo kumbola kumpadung. Oroké siyumké video sém sogolong mégela, takamém bye bye bipodobo. Oroké channel sém subscribe mané subscribe bilang, ruit bell icon bilang. Oroké so, silo légapé bye bye. Oroké guys, sím video ngarang so, dupoto. So majot arang so yampo rokké aradong ngoké channel ajjoko mane monetization daníbo, monetization daníbo. Oroké noluk support kokki noluk akirbad kokki ngoké channel monetize ibo. Oroké so takamé jiman pare ngok channel dém, jetia ngo monetization dak takamé ngo sémuipé videoko bonaiyéku. Édé video dém appíngé nolu gíkumsubilangka, appíngé nolu ngom support langka, aro appíngé nolu, noluk ayang kokki ngo siddiko mane noluk ayang kokki ngo sémpé bétté gíladung. Aro sémuipé sémyam sin bétté gídopé nolum kumdana ludung. Édé monetization danam longédo nolu appíng gílangka, gílané kídí gílangka émna takam kumníkdung. Aro bikekkoi ngoké YouTuber ager gerjon, YouTube ager gerjon takam ngoké bíro bírmang kai nolukolopé thank you so much ngom support nam légapé. Aro sémuipé support tela dulangka émna, agoloipé Runé Punémé kumbilangka émna takamém kumpadung. Oroké so, siyumké video sém sogolong mélabai guys. Oroké, aro lékoda ríksulangkupé yampoké eta notun video do.